Bonjour à tous ou bonsoir à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Cette semaine encore dans l'émission Parole d'artiste, une émission, hein, parske la di amoin konmsa zordi i fo koz kréol dan lémisyon la, parske zordi nou resoi dé Rényoné, oui, dé Rényoné isi de la KDM Family, bien entendu, mé osi dé vré Rényoné de soush avèk, politesse oblige, Aniela. Koman i lé, Aniela ? Bonsoir. Sa va bien ? Oui, sa va. Ouais, ouais, ouais. Ah, ou la di amoin sa, hein, aswar i koz kréol. Lé bon, hein ? Ouais. La di, mèm si mi koz an anglé, ou réponn an kréol, lé vré ? Oui. Lé vré, hein ? Ou lé pa tousèl parske a koté nou, nou na Zahir, Zahir Prod, mikro. Bonsoir. Zahir, lom o linèt noir. Ouais. Konmsa i di sa. Ouais, ouais. Kash in pé, hein. Lé bon, lé bon. Nou la pa fini la diskisyon, talèr nou va reprann, hein. Ok. Ouais, ouais, hein. Ok. Lé bon, hein. Talèr, apré lémisyon, nou va reprann, hein. Lé bon. É apré, nou na osi Morgane avèk nou, hein. Bonsoir. Kisa i koné pa Morgane, hein ? Si, na in ta de moun i koné pa, mé gras a Kanal Austral, défoi, ouais, parske ou lé pa ke La Rényon. Ah non, nou lé dan tout loséan Indien, nou, bien sûr, entendu. Sé sa, sé sa, sé sa. Hein, avèk plis de 600 000 pèrsone ki regard anou a Madagascar, par égzanp, hein. Exactement, exactement. Voilà, voilà. Mé sé swar, si nou lé la, hein, Aniela, i va nou koz kréol. Bann Malgash laba va éséy konprann, hein, mé zot va konprann in ti pé sak nou di, parske na bonpé de Malgash i parl kréol osi, hein. Oui, oui. I konpran le kréol, an tou ka, si i parl pa, hein. Si nou lé la sé swar pou parl in ti pé de sèt gran famiy dan lakèl zot tout atèr la, ki lé KDM Family, hein, n'est-ce pas, Aniela ? Hein ? Oui. Mé ou lé pa tro lontan ou lé dan KDM Family ? Non, sa Morgane la ral amoin ladan. Ah, Morgane la ral aou, hein, la ral aou avèk in morso osi, hein, le dernié morso la. Ouais. É koman i apèl se morso la ? Rod pi moin. Rod pi moin. Ah, ésplik amoin in ti kou la, zot dé la. Koman la arivé se morso la ? Koman la démaré se morso la ? Koman la été kréé se morso la ? Ouais, ou komans ri konmsa parske, ouais, Si, oui, si mi rakont aou, bin, na pi de suspense, na pi d'afèr, ou konpran ? Ouais. I fo ékout le morso é regard bien le bann afèr, é sé la ou va voir sa. Non, mé nou vé konèt la jénèz du morso, nou, hein. Ouais, la jénèz du morso. Aniela, kisa la fé ? Morgane la arivé in zour, la di aou konmsa, mé néna in tèks, alon shant sa ansanm. Bin, sé sa. Konmsa ? Bin, sé sa mèm. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Hein ? Li la kontakt amoin, la di oui, si mi vé poz dési, ma ékouté, ma émé, bin, nou la fé. Li la di amoin fé konmsi, konmsa, konmsa. É bin, li la u rézon parske, bin, voilà, le rézilta lé la, é... Ouais, ouais, ouais. Voilà. É Morgane, sé toi ki, sé aou la ékri sa, se morso la ? Exactement, du début jusqu'à la fin. Ouais, ouais. Du début jusqu'à la fin, hein, ouais, parske défoi i pé avoir in ot moun i vien mèt in mo dedan, hein. Ah, si, si, ouais, ouais. Justement, le moun ki, défoi, i mèt le mo dedan, li lé la, sé Zahir. Li lé la, Zahir, hein, Zahir. Mé dan sèl-la, li la pa mèt son mo, ouais, é mi lé in ti pé kontan de moin parske sé gras a li ke mi gingn fé kékshoz konmsa. Ah bon ? Mi inspir amoin de li. Poukosa Zahir, ou lé plis koi ? Ou lé plis ékritir, oubien ou shant, ou mizisien ? Plis ékritir. Plis ékritir. Apré, bin, shanté osi. Ou lé la plim de la KDM Family ? Non, pa KDM Family, non, bin, amoin, mé plito, bon, donk, nou la komansé avèk Morgane, ouais, donk, nou dé, nou bos in pé ansanm, konm di li mèm, nou mèt in pé le mo, oui, nou éséy aranz in afèr ansanm, épi, bin, ouais, ouais, sé li ki fé plézir osi mon bann ékritir, ou konpran ? Hein, hein, ouais, ouais. Voilà. Ouais, mé zot troi té la, hein, sé ke du séga, zot, non ? Oui. Hein ? Séga, mé séga, séga love, avèk le morso ke zot la fé zot dé. Mé Aniela, ou avan, mèm avan, kan ou té shantèz, ou té an solo, hein, ou té fé ke du séga osi, hein ? Oui. Mi té fé ke du séga love, ouais. Ouais, ke du séga love, hein. Mé mi èm bien zouk love, mi èm bien reggae, voilà. Voilà. Mé an tou ka, lé shanson ke ou la fé, sé du séga. In pé konm out papa. Hein ? Voilà. Ah, fé in ti koukou papa laba, la kaméra laba. Koukou papa. Koukou papa. Voilà, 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 voilà. Hein, sété le ti moman tandrès de Kanal Austral. Voilà. Nou parl ankor mizik la, avèk, mi dizé talèr, puisqu'il y a eu Clara aussi qui était avec nous aujourd'hui, que c'est important d'être au sein d'une équipe comme KDM Family. Nou lé soudé, nou lé soudé, tout le monde, ouais. Soudé, hein ? Ouais, ouais. Aujourd'hui, KDM Family, avec le groupe là, se limite pas seulement avec zot, avec Clara qui était avec nous aussi, mais avec plusieurs personnes aussi, hein. Il y a au moins combien de personnes dans KDM Family ? Au moins 15, 20. Une quinzaine, une vingtaine de personnes à peu près, hein. Ouais. Et tout le monde est soudé là-dedans ? Na dé ba, na dé o, mé nou tout nou koné, nou yèm inn é lot. Défoi, ou koné, nou vé pa di nou yèm konmsa, ouais, mé dan le kèr lé la. Dan le kèr lé la. Ouais, nou va dir sa konmsa. Dan le kèr lé la, hein. Mé bon, alors, ce que nous va faire tout de suite, c'est que nous va aller un petit peu dans le cœur, dans ce séga vraiment love là, hein. Saint-Valentin lé fini, hein. Nou koné, hein. Mé ce morso, ce séga love là, hein, le titre, c'est comment ? Rod pi moin. Rod pi moin. Mé sé in séga love d'une séparation. Lé tris, ce morso-là, limit, ah oui, ékri zafèr konmsa la ? Ouais, sa lé venu de mésaz. Ou koné, défoi, kan ou anvoy in texto, hein, le texto, rézo, i plane, i anvoy in mésaz plizièr foi. Ou fine ariv aou sa ? Mi, chèf, ina ariv dé jan, sa, ou anvoy in mésaz in foi, non, non, é anvoy aou plizièr foi. É sé pou sa, mi di, é sé pou sa, dedan, i di, arèt rod amoin, arèt tèks amoin, arèt. Ou la fé, é arèt. Sé tou 5 minit, ou anvoy in mésaz. Apré, bien di, téléfone, i plane. Ah non. Non, sé pa sa. Non, sé... Eh, Zair, hein, aou ki té la, hein, di amoin in ti pé la, parske ou la partisip in ti pé a lékritir de sèt shanson-la, ou ? Non, mal antandi, ma vièl ékri. Ou la vièl ékri ? É sé vré sa, i té anvoy mésaz shak instan ? Bin, de tout fason, toultan, li si son téléfone, an fin de kont, li sé in gars toultan, bin, de tout fason, mèm si li apèl pa, demoun va apèl ali. Hein, hein. Konpran ? Donk, bin, d'avoir, lé vré, sa di, pétèt, ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. On a eu une artiste dernièrement, là, qui avait une chanson qui s'appelait La chanson des doigts. Donk, ali i èm sa, shanson lo doi. Sétadir, kan i pran lo doi, i tap si téléfone pou anvoy mésaz konmsa. Non, non. Sa, sé ou, non ? Jean-Claude, sé li anvoy amoin lo mésaz. Ah bon ? Sé li ki di amoin, arèt rod ali. Arèt rod ali. Solman lo mésaz i ariv an plizièr foi. Hein, hein. Sé la ke ma la arivé, ma la di sa konmsa. Ouais, ouais, ouais. Donk, di kou, sé pou sa, mi di, oh. É apré, amoin, mi atrap lé zafèr, mi ashèv ali pou mèt ali dan, pou rakont ali an shan. Demoun i gard anou, i konpran pa tro la, mé la méyèr fason de konprann, sé d'ékout la shanson. Lé bon, nou pous la tab, hein, épi apré nou retrouv zot la, zot troi, isi sur scène, avèk se morso ki apèl Rod pa moin, sé sa ? Rod pi moin. Rod pi moin. Lé bon ? Alé, lé parti. Ki vréman pouré pardoné tout sa lérèr moin la fé dan mon vi, mi té vwa ou riyé. Lé vré, shakinn navé son défo, soi pou in oui, pou in non. Mèm déor, té antann nou kriyé. Ou la donn amoin lamour, ma la tèlman konsomé, san pansé ke in zour va manké. É ke mi sra konm in robiné. É ou vi antann rien koulé. É ke dan mon tèt la pou noiyé, mi gingn pi vwa ou arivé. Oh, oh. Non, mi gingn pa viv san ou. Non, non. Ozordi, soi demin, pa toultan. Mèm pa gingn in tèksto. Avèk ou, la lign konm lo rézo lé koupé. Non, mi gingn pa viv san ou. Non, non, ou tousèl i okip mon pansé. I fé konm i pas ankor koté ou. Mon santiman lé for, toujour for. Non, mi gingn pa viv san ou. Non, non, ozordi, soi demin, pa toultan. Mèm pa gingn in tèksto pou di aou, zis in dèrnié mésaz, in rogré. Non, mi gingn pa viv san ou. É di pa ke nou la pa éséyé, rès toujour an ami, omoin gard in pé lamitié. Mé mon kèr la pa gingn imazine tousala, difisil pou li oublié, i fé toultan li a pou pléré. É, mi gingn pa viv san ou. Non, non, ozordi, soi demin, pa toultan. Mèm pa gingn in tèksto. Avèk ou, la lign konm lo rézo lé koupé. Non, mi gingn pa viv san ou. Non, non, ou tousèl i okip mon pansé. I fé konm i kov ankor koté ou, mon kèr, mon kor, mon tou. Non, mi gingn pa viv san ou. Eh ben, on est encore là, ici même, Bassin Labou, ce soir, ici, avec la KDM Family, avec Morgan, avec Aniella, avec Zair, et avec Zair aussi, ki, ou ékri pou KDM Family, mé ou shant osi. Hein ? La arivé in ti pé pli tar, la shanson, alor, avan, ou té ékri plis ke ou té shant, hein ? Anfin, non, mé ma touzour shanté, alor, lontan mi shant, mé oui, mé ma fé radio-crochet, ma fé tout, moin. Mé mi vé dir koman ke, bin, sé par lékritir, an fin de kont, bin, la dékouv amoin avèk, kan ma dékouv Morgan, tousala, bin, la komans in pé, la komans... Ou la ékri pou d'ot artis, sa, avan ? Avan KDM, non ? Ouais, ouais. Non. Hein ? Mé apré KDM, ou la ékri pou Morgan osi ? Oui, néna pou Morgan. Atann, atann, mé mi pé koup in ti kou ? Ouais, ouais, di amoin in ti kou. Zair, li la ékri Surprise Ménaz. Ouais. Pa an antié, le refrain, sé moin, nou la. É sa, sété mèm avan ke ma sort Vien shèrsh in kalin, mon sort té la. Ouais, ouais. Toulmoun té mank in voi pou poz dési, zistoman, nou la mèt Sista Flo, son voi té... Ouais, ouais, ouais. Ouais. Dikou, mèm ziska zordi, Zair, lé bokou, mèm dan Koudpié, sé Zair. Konpran, sé Zair dan résanti. Li mèm, li voi, défoi, li ékri bann trik, parèy sé moin i résan pou li. Donk, dikou, sé moin ki sa fé mé Koudpié, Surprise Ménaz, sé Zair. Dakor, dakor. La, ou gingn mèt in étikèt dési la pèrsone. Ouais. Mé San ou, sé vréman avèk ou ? San ou, sé moin, ouais. San ou, sé ou. Ouais, sé mon zistoir, moin. Sa, sé out zistoir. Voilà, parske, an fin de kont, moin, mi sé pa tro romantik, mi èm pa tro séga love, moin, konpran ? Ah ouais. Mé an fin de kont, bin, voilà, la, bin, par rapor a sak la ariv amoin, moin, an fin de kont, mi ékri pli, prèsk a la limit, in otobiografi, la, mé le San ou, la, mi té oblizé ékri sa, é mé, bin, i fé amoin plézir shant sa. Mé pa tro love, moin, solman. Ah, pa tro love. Mé solman, mi vé... dir koman pou sèt pèrsone-la, é bin, mi vé dir koman ke la shanson, pou moin, mi inspir ali bien, mi éséy, I dat de konbien de tan, sèt shanson-la? Ah bin, sé lané pasé. Lané pasé, sa? Lané pasé, ouais. Ah ouais, ouais, ouais. Hein? Dan le konfinman ou apré le konfinman? Non, parske i paré ke néna in pé de moun i ékri myé dan le konfinman. Ah non, sa, sé avan. Sété avan, sété avan, sété avan. Dan le konfinman osi, néna bann shanson la sorti, zistoman. La sorti, hein. Lété an vizio. Non, nou la fini ékri, mé la zamé, la pankor sorti. La pankor sorti. Mé solman, lé dan le konfinman. Dakor, alor, hein, Aniella osi, li ékri in pé dan le konfinman, hein? Ah, moin non, parske sété, mi néna dé moun i ékri pou moin. Ah, i ékri pou ou, hein. Donk, bin, nou partaz in pé ansanm, mé... Alor, tout sé shanson-la, lé pa isu d'in albom d'Aniella, de Morgan, et cetera, mé tout sa d'in konpil, d'in konpilasion. Hein? Ki apèl L'Ambiance Créole. L'Ambiance Créole, hein, sé sa, hein, sé sa. Se konpil-la lé sorti na pa lontan sa, non? Hein? Ouais, na pétèt in moi, dé moi de sa. In moi konmsa, hein. Donk, ou pé rotrouv azot dan tout lé bak ki apèl L'Ambiance Créole. L'Ambiance Créole, hein, voilà. La, nou sa oir in ti kou in ot anbians avèk ou, touzour in ti séga mèm, mé nou lavé linprésion, kan nou la fé in ti répétision talèr, ke sété in ti séga vréman in ti pé love, in ti pé, koman, asé tris, non? Lékèl sa? San ou. San ou. Ouais. Ouais, mé pou moin, lé tris, ouais. Ouais. Anfin, sé love, mé in pé tris pou moin. Hein. É bin, koman dir sa? Hein, di pa rien. Ma fini ésplik aou talèr la. Di pa rien. Sa i lé, di pa rien. Hein? Amoin, mi sava, mi pous la tab, mi lès azot tout suit, hein. Alé, bon? Ouais, mé... Hein? Alé, lé parti, nou rovien in instan. Dépi ke ou la kit la kaz Kafrine, mèm lo zour i fé fré. Mi sort mèm èk mon linz krazé, èk mon tèt mal koifé. La pi pèrsone pou ékout amoin, mèm kamarad lé pi la pou moin. Nout bann flèr ta pa krévé, zot osi la gingn sagrin. Zordi si mi rovien, sé parske ma konpri tout sak ou la résanti. Mi vé fé pardonn amoin, Aniela, tout bann larm ma lès koulé. Zordi moin lé pré konfésé tout péshé, mi vé lès rien tonbé. Zordi sé moin ki di aou, par pitié, mi vé pi antann parlé. Mi vé ou arèt rod amoin, arèt tèks amoin, s'il te plaît, Morgane. Mi vé ou arèt rod amoin. kaf. Sé ke ou lé mantèr, ou vé zis briz mon kèr, ou vé oir amoin soufèr. Mé Zandi la fini tousa, i fodra rod aou in not shoi. Mi vé aprann èmé Kafrine, lès amoin ankor prouv aou demin ke nou dé lé pa fini, bébé. Mi vé réspèkté la fidélité ki pèrvwa an nou dé, ou shéri. Mi vé pi manti, ankor moin trayi. Té mi èm aou. Zandi, mi résan la pitié, mi vé pi ankor tonbé. Konbien fwa moin la oublié é k'ou la rokomansé. Donn amoin la min, Kafrine. Non, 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 pi zamé mi va doné. Mi sipli aou, s'il te plaît. Non, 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 pi zamé mi va pléré. Mi vé ou arèt rod amoin, arèt shèrsh amoin, s'il te plaît, mon kaf. Mi vé ou arèt rod amoin, arèt tèks amoin, s'il te plaît, mon kaf. Sé ke ou lé mantèr, ou vé zis briz mon kèr, ou vé oir amoin soufèr. Mé Zandi la fini tousa, i fodra rod aou in not shoi. Mi vé aprann èmé Kafrine, lès amoin ankor prouv aou demin ke nou dé lé pa fini, bébé. Mi vé réspèkté la fidélité ki pèrvwa an nou dé, ou shéri. Mi vé pi manti, ankor moin trayi. Té mi èm aou. Donn amoin la min, Kafrine. Non, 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 pi zamé mi va doné. Mi sipli aou, s'il te plaît. Non, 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 pi zamé mi va pléré. On est encore ici même, Bassin Labou, avec Morgan, avec Aniella, avec Zair, dans cette émission Parole d'artiste. Et pour parler de la musique créole, pour parler de bonpé zafèr, mé na kékshoz talèr, mi la di aou konmsa, mi dira pa le mo, ou mèm va di, hein, sa sé la dernièr shanson ke nou va mèt talèr à la fin de l'émission la, hein. Mé avan, hein, le groupe Kadem Family, hein, nou fé in ti salu à Moustapha Badi. Organiz bientôt la un prochain concert, hein. Ouais. Koman i apèl se konsèr-la, Morgan? Femme Dofé. Femme Dofé. Ouais. Femme Dofé. En espérant que toutes les conditions seront réunies pour que le concert ait lieu. Mi éspèr, mi éspèr, parske i fé lontan la, pankor u in konsèr for konmsa. Donk, du kou, nora Laura Beg, Misty, Clara, Sista Flo é Médéris. Si mi tronp pa, hein, sé sa. É pétèt ke zot nora in kou de kèr, sétadir in invité. Mé néna bonpé madam dan se konsèr-la, non? Sé in konsèr madam solman, koi. Mé sé Madame Dofé. Femme Dofé, dakor. Donk, i may pa ou la, alor? Non, non, normalman, i may pa. Ah, non pli, sa i may pa la, alor. Hein ? Femme Dauphin. Alor, répèt amoin in ti kou, kisa néna ankor la ? Kisa néna ladan ? Alor, Misty. Misty. Sé, non, Médéris, Clara, Sista Flo é Laura Beg. É Laura Beg. Dakor, hein. Du kou, in kou de kèr. Sa se pas a kèl landroi, sa ? Au Théâtre de Saint-Gilles, le 6 mars. Le 6 mars, hein, voilà, voilà, hein. É le kou de kèr ? Le kou de kèr, konm pétèt banna va shant in manièr, va fé in manièr, pétèt moin é Aniela, nou va ni. Mé ou lé pa madam, ou ? Lé pa grav, sa. Li va lash son shové. Ou kroi domoun va oir son shové. Ok, lé bon, alor. An tou ka, mèrsi bokou, hein. Plézir. Mèrsi Morgane, Aniela. Hein, Zahir, Aniela, le morso ant Morgane é ou, i marsh trè bien aktièlman, hein. Oui. Hein, ou pé rotrouv ali sur les réseaux sociaux, hein, sur Internet, sur YouTube, hein, ou pé dir. Ou pé rotrouv ali osi shé nou sur Kanal Austral, hein, prèsk tou lé zour, néna omoin in foi se morso-la. É pi, Zahir, ou bann clip osi shé nou, é avèk dé projé de clip pou proshènman. Sé sa ? Oui. San éro. San éro. Voilà. Voilà. San éro, pétèt lo klip bientôt. Dakor, dakor, dakor. Mé kan ou va fé lo klip, ou apèl amoin, omoin konmsa ou sra avèk moin osi in ti pé. Oui, bin, mèrsi. Omoin, an tou ka, nou va mèt aou osi, nou va pas aou in ti pé a la télé, ou sra avèk nou. Ah, mé sé zanti, mèrsi. Lé bon, OK. Mèrsi bokou, Morgane, Aniela. Mèrsi. Mèrsi. Zahir. Nou artrouv in proshèn foi. Mèrsi, a la proshèn. Nou fini tout suit avèk in morso. Hin, nou la di, momon, la, té laba, mé gingn pa di lo mo, hin. Ah, bin, papa i gard amoin osi. Ouais, papa i gard aou, ouais. Koukou, Mami Shark. Ki lé lot koté, laba, papa i gard aou osi. Papa i gard amoin. Alor, di anou, di anou, di anou. Ah ouais, pa pèrsone i gard aou la. Ah si, na tout moun i gard amoin. Koman i apèl morso la ? Non, lo morso i apèl, ma di franshman avèk lé mo, La moukat. Mé kan ou va ékout lo morso, ou va oubli a la fin, konm Zahir i di, ou va oubli lo mo la moukat la. Nou tout i itiliz sa. Ou konpran ? Mé la, lo zistwar, li lé pa parèy, li. Zistoman, dan se tit la, moin, ma resanti, Zahir, lété bokou. Dan lo refrin, mi té la, ma la fé in kouplé, ma la fé in trik, mé sak li, li la resanti ladan, la donn, sé ke, bin, zot va ékouté. É tout sak mi resan, sé ke lé vré, fo oubli lo mo. Mé lo mo, ma la mèt, pou dir, i fo ke la pèrsone la, i asim se mo la. I fo ke, ou konpran sak mi di aou la ? I fo li asim sa. Hin, dakor, alor. Lo mo lé pa méshan, li. Lé pa méshan. Lé bon, lé bon. Li pé èt afèktif kan défoi ou... Ah, ou kroi ? Ti moukat. Ou konpran ? Li pé pasé, li, mé... De tout fason, dan la lang kréol, a shak foi ou rajout ti dovan, lé afèktié. Hin ? Tout sak lé pti lé mignon. Bon, bin, ékout, èske nou sa fé, nou sa manz in ti kari poulé la ? In ti. In ti kari poulé avèk brinzèl dedan, été fé par Toto é Patrick. Épi apré, in ti rougay osi, kamaron, hin, Zahir ? Ah, bin, lé bon. Sé bien. Nou sava ? Sé zanti. Hin, mé avan, zot na lo morso pou fé, zot dé solman la, sir sèn isi. Lé bon ? Ouais, mèrsi, Aniela. Nou artrouv in proshèn foi. Mèrsi. Nou artrouv. Mèrsi. Salut, Harry. Alé, nou artrouv osi la semèn proshèn dan in nouvèl émisyon de Parole d'artiste sur Kanal Austral. Ou noré pa ariv la an trin déshir anou. Lé vré ke pou fout la mèrd, toultan sé moin lotèr. Mèm dan fon la kuizine, dan salon, mèm dan kuizinièr. Alé, pa tro di partou ke mi gingn pa tro fé rien. Alé, di pandan koulé ke ma fine lès aou atèr. Mé kan ti oi mon bonèr, sa i fé mont ton salèr. Mé la ti ou la, moin rien pou fé, na tèlman i plèd dési moin té. Mé sak i fé mal, sé ton manièr kozé. Zot di moin lé moukat, ankor moin k'in mèrd. Si mi fouy dan ton tèt, ma oi ke mi trouv ankor pir. Trèt amoin konm bébèt, ou di mèm in klosar. Mé malgré tousala, out lodèr la rès dan mon bra. Moin lavé pli gran ke tout bann moman ma pas ansanm ou. Tout dékonaz lavé ant nou, navé la valèr ladan. É ankor pli gran, moin lavé lidé fé in bon afèr. Profit ankor kan ou té koté moin, domann aou pou la vi. É ankor pli for, moin lavé pli pasians atann arivé ke lo dèstin i rasanm anou ansanm. Moin la grav aou dan mon kou. Mé ma pa konpri ke tout sèt lavi la fé anou kado, la pa anpès aou tourn amoin lo do. Tousa sa koté ti défo. Mon lamour té témoin mon santiman. Tousa létan moin la pa fé sanblan. Tout sèt moin té di té in sèrman. Mi té pans ke mi té yèm aou tro, mé ladan mi té vé pèt in makro. Sèk té mol, té ton manièr kozé. Wi, zot di moin lé moukat, ankor moin k'in mèrd. Si mi fouy dan ton tèt, ma oi ke mi trouv ankor pir. Trèt amoin konm bébèt, ou di mèm in klosar. Mé malgré tousala, out lodèr la dan mon bra. Wi, zot di moin lé moukat, ankor moin k'in mèrd. Si mi fouy dan ton tèt, ma oi ke mi trouv ankor pir. Trèt amoin konm bébèt, ou di mèm in klosar. Mé malgré tousala, out lodèr la rès dan mon bra.